My friend. Hello. You don join police. Na today, and I no tell you. Wetin I tell dey voice today? Na that one. No, na this one. He shock you. Me. Chai. Continue. I meet Officer Woos now. So that thing dey serious. I think say na lie dey laugh for me o. They wan give me the award today. They say make I come. You stupid. So na the award you wan go like this now? Yeah, and I don dress like. But you don get police. As I say, Woos don recruit me. Sorry, fit you. Yeah, you like am? I like am o. You dey recruit? Yeah, you wan join police? I go like to join am o. I go be oga o. Jesus! You gree? You go be my oga? Na you go be my oga? Who be your own oga? No, wait, who be your oga? Na Woos. Woos? Ah! Na Woos recruit you. Yeah. And you think say you go get sense? No vex, no vex, no vex. Officer, officer. Salute! I never join na. Salute! I never join. I no go recruit you. Come on, salute. Salute! Left or right? Salute! No, no, no. Salute! Salute! As I die. Salute! As I die. As I die. You go carry me. I don get one number. You go carry me. I need two more. Come, come. You no hear us o. Hey, wait. My first day for police. No, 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 no. This people wan kill me o. Ah, hey, wait. That my friend na bad luck e be. I fit beat am so. My first day for police, gunshot. See police. This person say be police. This one. You dey run and you say be police, mumu. Idiot. Ayé mi, tèmi bá mi. No, no, no.